Ateker me Kumam, tin bobo cengare, otie kede program wa, mano me ngeno etok wa, i Kumam Gallery, bala lemsek. So, i topic wa me tin otie kede jamini awinyo mit sana. Mano ngeno kwer ango ce wan otiunu kede, wan bala etok me Kumam. Da mago tie da, oro gere kede, oro geno kede ngere. Sa ngata ayamo ni olwonga be Omoding Stephen, ayai ateker me Inomu. Opwoyo sana. Ango adwong Obol Alfred, ateker me Ikarwok me Owil Ocek. Opwoyo sana. Imat Apio, imat a Kumam, ateker me Atek Olaki. Atek Olaki. Apwoyo sana jo atie oko kago ame tie ciko yitgi. Iyora cek yar olwonga be Elig Emmanuel, abedo Ililimot, awok i ateker me Ililimot. Apwoyo. Opwoyo sana. So, otie do ot, mano gi okelo wa tin i program wa me ngeno etok wa, mano ngeno kwer ango ce otie kede. So, wele wa opwoyo nu bino. Opwoyo tutwal. So, ejakait mano Alfred Obol, mi wa ber ongei kwer en nyo. Pire tek twatwal, apwoyo twatwal lwak atie winyo wa i two piny apapat me Kumam karacel kede ka apapat atie iye. Di podi li ayamo kop me kwer me Kumam, amoto ebedo dwong nyo. We ber agam jo dedede me Kumam i kara moro kene kene ame tie. Pire tek. Me neno be kame ibino iko udo atukit acal bala mana me Kumam tie iye, di cunyi ber iko lubo, di iko neno, amio idwe wa da donyo di tie kede. Eba. Anape to nono. Kwer i etok wan me leb me paco Kumam, riki obedo, atie tako dwong me kwer. Eba, en ame otie mito. Kwer riki obedo bala isikan, amoto ko cik, ame gengo gimoro timere, arabo ame yei ne gimoro timere. Eba. I etok wa me paco Kumam. Bala amia apor mere be, wan rik otie kede iswil yaka kede cik. Pien iswil upere kede cik, ame yei ne wa bala jo Kumam, bala abila me Kumam, neno be wan bala Kumam. Kame di itie kelo, amoto ko kame di iudo nyar a ngata moro, di iko nene, iko neni ber bedo, nan ango atie tero nyako ni paco tura, amoto paco wa. Atie mini apor mere. Eba. Iudo bala be, kame do itie tere paco, riki otie kede jamini ame li oyei ne dako apod okelo akela bedo iye. Eba. Bala lau. Ka itie kelo dako, mano oudo kwer ame oudo tie i isikan me abila wa me Kumam. Eba. So oudo li oyei ne mon bino ko neno be kibedo i lau, wan oudo riki cik li ayei ne dako bino ko donyo adonya i ot amoto ko i kabuto a kwaro mere. Eba. So mago oudo obedo bala kwer. So en omio atie tamo poko kwer, di doko atie tamo mino jo ngeo be ebedo oko gi acal nadi. Wan rik otie kede jamini ame tie iye i kwer wa me abila Kumam. Ami apor, bala riki, ingeo muranga gini go, dek bala muranga gini go, mago do bino abina. Jo riki camo ngor. Ngor. Odolo ngor, di oko guro ngor kede ogwec. Ngata man idwe wa li angeo ogwec kiber da. Eba. Oguro dek ngor kede ogwec, kede apena. Apena do nan li. Ma apena ok olwonge be mangor. Di do iko udo iko luwele kede mado, di do pek. Eba. So idwe wa do nan li angeo mano. So iudo riki etie bala gi atie i cik, bala gi atie i etok wa. Ba teteni do paco no do ka li otie guro iye dek agura, oudo do dwong mere be paco no, lia do jo neno be paca kiber twal. Eba. Iko udo be riki otie kede jamini ame etok wa yei. Ami apor bala amuket. Wan nan esa ni atin kome lit, be iringo be imito wilo yen, me do nan oloko ne wa. Riki ni iyaro udo be idwe wa tie camo jamini mogo. Cam ka gika. Riki tie bala jamini ame tie i cik wa be atin ka tie camo jamini. Iyaro udo idwe tie camo jame bala, iyaro udo jame bala anyakini. Iyaro udo be agarawaya gini go, iyaro udo be tie jamini ame olwongo be duro. Idwe wa nan do li angeo duro. Olemo gini. Olemo gini. Acoga. Acoga gini. In iyaro udo be ocao gini go, gigo gi a do idwe wa ka oudo tie camo i kare ka atin, gigo tie bala yen ame muketo gi. So, iko udo be mago oudo tie bala cik kede iswil yaka wa. Do ka ilubo momot, iyaro udo be tie tim mogo a oudo jo neno be obedo pwola. Pwola amoto ko bedo i ner mogo me jame a jo neno be do tim mo me jwok jwok. Do tim go oudo konyo jo. Di lubere kede kite ame tie me etok wa. Tie kede oudo. Tie kede. So en oko mino kwer oko bedo di tie amano. Iyaro udo jo tie jamini bala agarawaya gini, bala ocuga gini, idwe wa do li angeo gigo. Do gigo oudo tie i kwer i etok wa. So, ka atin tie camo gi, iudo alokaloka atin ko udo cango. So en omio otie mino jo wa ngeno kwer kede ikwero gini. Do li ikwero gini. Oudo akwera obedo gi agengo gimoro, kede gi ayei ne gimoro, di elubere kede nyoi nono no ame otie gengo. I etok moro no. I etok moro no. En omio riki iudo be kame jo, ango angeo be esa moro na imat a Wiki oyaro yamo kano. Iudo be ka dano tie nywal, iyaro udo be kwer kede awira, gigo do ko oot di tie i cel. I cel. Pien ka do itieko kwero gimoro, otieko mino akwera, kwer me gimoro, iudo be ka do kineno ango atie poro be ka okelo nyako. Iyaro udo be di otieko mino akwer, kwer ca. Eko bino eko bedo eko nywal. Ca moge ko nywalo atin arabo bangi, ame na imat a Wiki oyaro yamo. Awira wa ca do ko neno, ko wok di do beo i kwer me nyoi ca a oudo okwero, arabo omio dako lia tio kede. Dire ber. So, kwer kede awira papat. Kwer kede awira papat. Okay. Do gin kiyoto i cel. En ecal bala nan in itie lwongo ango be adwong Obol, ango ayaro yei. Ido ca do ko lwonga be Alfredo. Do nan Alfredo do jo ngeo be muno. Riki wan olwongo be Puredi. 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 So ilwonga be Puredi ango ayaro yei. Ilwonga be Obol ango ayaro yei. So gin oudo bedo jamini ame papat do gi tio i edoket acel. Be upera upe. Ki upera upe. Kami neno ye tom, ineno jeri. Ineno jeri. Eba. So, duong' mere be akwera udo tye bala isikan, amoto ko chikere. Eba. Do awira oko bedo gimoro do tye bala gia do tye ayoma ich. Duong' mere be idire me isikan, eko kelo do epucit me ayoma ich. So awira ca do kowuok di beo i ayoma ich. Ame kwer ca okelo. Eba. So mano en gima mito be atekerwa ng'ei. Pado kede nane sani. Nan do yam ba alon, wan okwero ne lon ochamo muranga. Okwero ne lon ochamo mo. Mano do mer wan mo tie opara apara. Eba, do liame mano me ito balsas. En amano. Opoyo sana mano, ejakait Obol Alfred. Yamo ne wa etok niang'o wa kop amako nyo, mano kweri no. Opoyo sana. Apoyo tutwal. So, imata Vicky, yame wa kop moro amako kwer. Opoyo inu lwak a teneno wa, Kumam nyai. Nyai naka naka. Opoyo ina atekere abecho me Kumam. Imata pacho na tie yamo kede wu cheng atin bobo. Ya yom sana pien jo aneno wa, ame chiko it gi buli cheng pi daro program ame wuok i wi mesa wa me tin. Eba. Obedo esawa aber, bala ng'o imata pacho, amito yamo kop amako kom me nywal. Eba. Atin ng'oce ka onywalo, obedo kede i ot kare arom benyo. Ka inywalo atin achiel okwere benyo. Eba. Ka nywalo bang' okwere benyo. Toto mere do wuok oko kare arom benyo. So en tin en amito yamo i kop no. Wek ami jo duc a tye oko kano ng'ei pien ni kare piny olokere li etye bala ng'oce. Eba. Amito duoko wiwu cen ni kare ng'oce. Ka yot oneno, wan ni kare ng'oce dako teko okelo i paco. Bala do dako ame okelo, di en eko udo iye paco moro no. Tuni kare iye romo kede me nywal. Dako teko nywal, i kare ca udo jo lia nywal i dwaliro. Jo nywal i paco, tye bin jo adongo bala dakatalen me calo. Acolo jo, imaka adongo ba, en a ng'oce colo jo, dwaliro ng'oce li, komo colo dako da jo nywal, yang'o jo da ng'oce li. So benyo, dako no, acolo jo no, adul dedede udo ong'eyo ka dako yach temito nywal okele pacho no. En in li, en ebino ewapo awapa dako, mon e wapa nywal, lia do kokwanyi bala na bero mo, amotoka moro galilori i dwaliro. Udo in ki geo ramere, oringo oom en, ekonyo, oko bino dara adar do, udo jo lia ta. Pire tek, pire tek, wapi pacho. Eba. Na, i kare no ka dako do onywal, kinywalo ka Rubanga omiyi atin achiel. Atin no igwoko i ot pi kare aromo bala cheng'ere, ng'oce ber jogi ogwok kede i ot pi sabit adi? Achiel. Achiel. Bedi ot, li ewuok oko. Li ewuok, bedo i ot, ma atin tye bedo sabit achiel. Udo jo tye iko gigi mogo oko kano bala kal, kal onyo, chiele made made go, me jolo atin, gamo atin i pacho. Eba. Do udo atin bedo i ot. Ebedo abeda i ot sabit adi? Ng'at amito neno atin ot i ot. Li do oko lia obero owote oko, li onene atata, ilibere alibera me onene. Weko ne sani do owote oko ching'ere are adek. Atin pene podi li opoto, ote wuok kede atin oko. Olili keni oko ka. Mano kinywalo atin achiel. Anti wan odo mito neno, bang'e na nywale arali. Atin. Mano ko kwan na. Ye chal ki darali. Doko bongo jali. Kugo darali. Udo jo gwoko agwoka atin i ot, jo ko woto atin oko, jo ko bino jo madul. Jo ko bedo karachiel, jo ko bino do udo chako nying atin. Kara jo oweko kare moro me sabit ame oweko no, udo tye mono nying atin. Eba. Iko kite me gamo atin i pacho. Di jo ko chokere oko bino mino atin nying. Alubere kede etokwa me Kumam. Ka kwaru mere bino oluongo be Obote, ochako nyinge ng'ai? Obote. Obote. Ka udo awobi aduong' ce onywalo atin nyinge tie Obote. Oneno mi me papa me kwar mere. Ka udo nyinge no obedo Odong', Okello arai Elamu. Omi oyambe li oro keto nying neru, kwar mere atidi. En do tere Elamu. Neno, wan ng'oce ochako nyinge dwa mano. Haya. Na atin do ko woto oko, en owote. Kite me woto atin ng'oche oko, kite jo timo kede. I process a do atin tye kede i ot ni, udo jo onyobo kong'o. Ng'oche kong'o lia rwenyi miere. Kong'o ting. Kong'o ting. Bilo udo tie i ot kago. Eba. Jo mato kong'o. Na do kotuno cheng' me woto atin oko, di do cheng' me woto oromo. Kata atin awobi, kata atin anyako, di en ber atie yamo kop i kom atin achiel ika bang'i. Okelo toto mere oko i nyim okeko. Ni oko okelo jo mogo adi. Are. Are. Eba. Kede udo awalo tye. Agwata. Agwata go. Kong'o tye, onyobo kong'o. Kong'o cha oketo ber en oketo anono jo duc gugu bene kano en tye ber. Omate do ber jogi oro ochungo kede gich i awalo. Di oluonge be chet matin. Chet matin, en oluonge be chet matin. En jo are gi. Na. La achiel chung' i ot. Jo duc chung' opo, in ipimere kede ang'a man do oro toto matin obedo i nyim okeko. Do wun dedede udo itie unoko. Nyim okeko. I dogola, i dogola m'okeko. Di do do in na atin neno ang'a man, ada neno, di do ko gubo kong'o chi dogwa. Oko miyo mama atin da gubo. Pi lamo na atin winyo aber me wuok i ot. Di in do itimo kong'o chi kiri wang awota amane. Di kuti wang'a. Ikuta udi kudu ni dong naka mama, tin da i kop acel no. Ka do tie kamano, udi lamo neno atin winyo aber me wot i ot. Game i paco. Di do jo donyo oko, owoto atin oko. Ude jo opong oko kano, jo tie di jo cunygi yom. Mano pi nywalo atin adi? Atin acel. Ka adok atie ringo kede wu malo malo pien wu da sawa, aro neno kop i kom nywal, ka inywalo atin bangi. En kar no. Rubanga omi mon mi dwa re ari, dwa adek, kudi kare ca kita wan otimo kede. Eba. Kere neni kare ngoce ka Rubanga omi mot me bangi. Dako konywalo bangi, dako bedo i ot sabit adi, era lia oyene wok oko? Calacala kede ngat onywalo atin. Jo turgi da lika nene. Eba. Ibedo abeda twai. I ot. Dok ocame i paco no, in liki camo, keni icam i tenge. Pinyo. Mano kwer me kare angoce? Eba. Ame tie cik. Ame tie cik me etok angoce, me jo akwari, ame waro pore unu, kono di olubu no. Di olubu no. Enino. Eba. So, dako ni oro bedo i ot kede idwe mege gi, ibangin. Ibangin kare ca okano ga kan i ot. Ka do ociko ceng me woto gi oko oromo, udi kare ca omielo bangi. Ajo gara i kome. Gara. Ka do ociko ceng me mielo bangi, udo jo ocoko cam. Nino tie mo ocelo. Emado tie, oko onyobo kongo. Winy do kan iber. E sani jo oweko mielo bangi. E sani otiek. Piny do tie rwenyo wa. Alega, alega. I kare ngoce ka mielo bangi tie bala diki, jo me turgi dako yai kuca otieno, di kobino buto abuta twai, twai dako. Li neno naka atin, li neno naka nyaru do, jogo ocege i ot, gitie i ot. Gitie i ot. Do udo jo do tany mielo bangi iwor, jo tie miel iwor ber. Na oru mere, a do piny oru ni, bino kwanyo romo. I kare ca jo gero ude kede ipirin. Di oko bino ko tweo romo. Udo rwata. Udo rwata. Di oko bino, di oko tweo romo no i epir me dogola ke kamano. I ngete ke ko kano. Dong do dako ca podi otie ibangi. Jo podi tie miel raka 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 raka, kan ge anyoro iwor, jo ko ruo arua. Jo tie mat. Jo keco neko da. Di nino okiro malo, di okiro malo nino mo ocelo ca, di okiro malo jo tie mwodo emado, jo tie ilel paco kano mielo bangi. Do i kare ngoce, okwanyo ecen, ecen me turgi ngai, turgi dako onywalo bangi ni. Bino kede jo me paco kuno, twami meregi kane, bino mielo bangi. Di di kare ca, oromo mo otwe i nyim ekeko no. Winy di ber. Awobe ceni kare ca gimako ebuku kede ebela akuta. Akuta. Eba. Jo bino icel, jo ocokere kobino. Bino na jo mamano piny amane. Ecen cala lio mio ber ineno no ba. Ere mo bedo lio, lio niang i kom bala ebela. Pien omo ber mio wi wu duc lika niang. Ure jo make bela, jo make bela akuta go. Akuta. Jo toto atoto omaka. Ecen obedo ngao, ecen ngaro juto romo. Di di kobino do, na di do jo tany wer kano, tany wer kano. Ecen kowok awoka i kara moro, mito nen be juto romo ca idi. Icel. Ijute paka to. Kano no. Ka di ijute, be obedi komo eponi kobedi da ngalo miel, udo romo otie neno be oto ara podi. Di di kobedi do ngalo miel i jo. Di itie libe sawa me koporo romo no nyo, tingo ringo kede. Iringo kede twai. Iringo idok kede ka iwok ni iye kuno i turgi dako. Eba. E san do uru tie lwongo be mielo bang nyo otiek. Otiek. En oromo ca mo oneko ca. Oko oneke. Eba. Di do yo mere be neke ca do en ajiko miel. Ikodo tingo romo ni ringo, di do ko kioto kwanyi tata mana rite tinge, di oko neni oro rwobo kino ida kano. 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 Imito itingi ko ringo kede amenyo lio oro maki. Do nyo amio jo oneko romo. Iromo penyere bo juti da piny. Itie gengo wange, lio oro kedo komi. Dino so oyere ceno.